Kali ini torang ada di segmen Baku Sedu Cerita. Sedu Cerita. Ya, kalau kita bilang Baku Sedu Cerita, ngoni bisa tahu atau mau bilang apa? Apa itu? Selamat datang di Baku Sedu Cerita. Cerita Baku Sedu. Mantap, mantap. So tahu. Ta kira ngoni so nintau. Kita dengar-dengar kata tadi kalau punya ada kesalahan potong dari V jadi fans. Ta kira pas Baku Sedu Cerita, selamat datang di Baku Sedu Cerita. Marilah seluruh. Ta kira gitu. Rakyat Wakanda. Ya, ya, ya. Nah, Oke, itu torang sekarang di Baku Sedu Cerita, jadi akan menghadirkan menghadirkan Lord dari Tidak dong. Yang paling lucu pastinya. Bukan. Sampai cucu ini. Jadi Bim Bim ini ada mengandung, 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 sambilan mengandung. Jadi apa kabar yang ada di mana pun, yang ada di Belgia lah. Yang ada di mana pun. Nah. Ada. Itu dapat. Kenapa mesti begitu, so Fen? Karena ini bapalu ini. Oh. Bapalu 3/4 ini. Ya, nda, memang orang semua ada dia pe style ya. Kayaknya torang nggak usah Baku Sedu Cerita jo. Ah. Bedah jokes Even jo. Bedah jokes Even kayaknya lebih menarik. Bagaimana? Ada dia? Ada no. Oke, langsung kalau begitu. Yo, baru tanya langsung ya. Langsung. Ya, kalau mau balempar lagi ada dia, silakan. Ada dia. Siapa kau tadi? Fen, cerita Fen. Oh, gitu. Kalau begitu kita jo dang dulu. Ini cerita bukan joke straight boleh toh? Ya. Cuma mau sharing pengalaman saja. Kita lantaran so lama punya motor, punya kendaraan lah begitu. Kita so lama sekali nda naik mikro. Nanti kalamaring dulu kita ada kesempatan untuk naik, naik mikro. Akhirnya kita naik mikro, kita rasa canggung sekali, rasa rupa so nintau dang kita naik mikro. Aduh, mau buka dia pe pintu bagaimana? Begini atau begini atau begini? Jadi kita rasa canggung begitu, Fen. Ngana Fen, sejak kapan ngana nyanda naik mikro? Atau pernah? Sejak ta pe mama deng papa. Ada tanya serius kok. Nah, yang serius, serius. 1 tahun lalu. 1 tahun lalu ya. Nah, kita so berpuluh-puluh tahun ini baru. Ini tanya pa kita? Kita harus siap jawaban ini. Oh. Kita harus siap jawaban ini. Ayo, ngana kapan? 1 tahun lalu. 1 tahun lagi so lama. Jadi kita so lama kita nda naik mikro, itu kita canggung sekali dang naik mikro. Pas kita mau naik di belakang banyak orang dang. Jadi kita naik di muka. Jadi kita di muka begini deng pa supir. Tapi tenggorokan tengah dalam. Itu supir ada bawa oto begini. Dek, dek, jangan bapelok kwa, dek. Kita lei kalau begitu, kita lei ada. Masih seputar yang tadi, masih tentang mikro-mikro. Memang sekarang kita kan so lama nyanda naik mikro. Cuma dulu ta pernah naik mikro, Jal. Dulu kan masih sekolah toh, masih SMA naik mikro. Dua kali kita. Pigi dua kali, pulang dua kali, naik mikro. Torang kan anak muda suka mikro yang musik toh. Iya. Musik. Naiklah kita. Pas pe naik, kiapa ni mikro dia pe musik pelang sekali, dia pasang pelang sekali. Kita basuara pa om. Om, mangapa ini musik pe pelang ini. Cuma dia bilang begini. Kase kuat kwa om, om bilang, ih, kiapa ngana pe musik so? Oh, tunggu ngana. Dia kan manyao, oh, tunggu ngana. Memang betul kwa tu bukan ta pe musik toh. Pas pe turun kan dia pe tarif 2000. Ta bayar 1000, bro. Kong sopir tanya, ih, ngana ni dia tarif 2000 kiapa cuma bayar 1000? Kiapa ngana pe doi so? Balas dendam, bro. Ngana pe doi so. Jadi ngana nimbole begitu supir, eh? Iyo, mesti balas. Coba Fen, yang mikro. Ada dia, Fen, yang mikro, Fen. Ada dia. Kebetulan kita batuk-batuk toh, Omikron. Batuk-batuk Omikron. Sudah. Sekarang Nah, nggak ada. Oh, masih. Kita memang dulu naik mikro nda ada keresahan. Cuma om yang resah, kita papancuri speaker. Sekali speaker nda babunyi, sapa, Even lagi ini. Karena di terminal itu orang-orang kita kenal toh, ta pe rumah toh sini, terminal sini. Jadi gampang no mau ambil speaker. Nggak perlu bawa di sini. Terminal di sini. Kayaknya nggak perlu memang di terminal. Dia pe rumah di dalam terminal. Dalam terminal. Memang cuma sama baku dekat, jadi mau ba apa dong so tahu. Paling Even ini mau cari, paling, oh, babunyi-bunyi kuat ini, Even pe rumah ini. Pasti dong so tahu itu. Even lagi. Kalau kita, mikro Fen, itu waktu itu dang naik mikro, itu dia pe supir tersinggung. Karena kan mau berhenti kan, so berhenti kan toh, muka. Dia bilang, "Kiapa kita pe muka?" Karena bilang muka. "Kiapa so kita pe muka, Dek?" Kiapa? Bajerawat. Muka, nyanda, Om, berhenti dang, Om, muka. Berhenti, ya, muka. Kiapa sekarang so apa so, Om? Kita ada tanya toh pa dia, "Oh, sekarang, oh, iyo kang, memang di Manado, oh, baru," kata dia. Baru. Nggak mungkin wajah, muka tetap. Nda mungkin kan wajah, iyo kang, betul. Iya, nda mungkin wajah memang. Lucu sekali, man. Oke, jadi itu torang pe Baku Sedu Cerita, semoga menghibur sob-sob semua. So habis ini. So habis. Ya, cepat sekali. So bercerita banyak. Waktu yang habis. Iya. Kalau memang mau suka ulang torang di Baku Sedu Cerita, minggu depan masih ada. Bauni terus. Nah, ini mikro, beso ojek ya. Jadi buat orang-orang di pangkalan ojek, jangan lupa bauni ya. Beso tong bahas pa ngoni. Di pangkalan ojek yang kalau umpamanya jaga bakrok pake doi 100, doi 1000. Oke, kalau begitu, torang langsung balompa ka segmen berikutnya. Oke, karena segmen berikutnya tidak kalah menarik. Sangat seru ya. Betul sekali. Masih tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa. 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 Ha.